Assalamualaikum, dou Mbojo. Waalaikumsalam. Bune haba samenan weki dou ta hidi ake. Mai taringa kade'e samaku patu dou Madapangga. Mu ringa si patu dou Madapangga, mu ngaha kone oha tolu pingga. Tema rawa mada doho dou Madapangga ama ngadi ake, ederu siwi ade Riana. Wajo ra Rido. O Riana, aina dahu mu di Rido ma ake. Rido ma ake wati mboto aka, wara si ma taho, wati turu katuha na, ake ku Rido di ma kadei dana rade. Ngupa po cara loa kai mori ma caru, aina kacaru nuntu ba wara ana nahu di ne'emu nenti. Ngupa po rawi kone mu lao rewo, aina turu katuha mu ne'e si mori ma taho. Laina kacaru nuntu Riana e, au ra nuntu ro renta, mada ngge'e pa loaku nenti. Kone ku nuntu udu, lampa rawi wara di eda, mada ma kapoda wa'u si weha angi pede. Aina ipi anca sampe katada kai mu ancu, poda si taho mai karongga ro toho, mai karongga ro kasampe samena na sumpa. Ngge'e pa di kawara sara'a na rawi. Mada ma kasampe samena na sumpa. Ma eda poda mpa rawi Rido mu pede, ake ku Rido ma to'a di ma waca wea mba ta'i. Aina kina tala ma talu, ba dahu mu di tola, poda si ne'e mai wa'a po uma ma na'e, poda si ca'u mai wa'a po masa ma na'e uru cu'a. Wa'u si ra weha kai mu anan, aina nefa kai mu inan. Irae Riana e, aina ne'e ma ipi na'e, aina pehe ma da wara pahu, pala mada usaha na ngupa, kone di lao kai ku ngepe. Ala ake ku ana ama, ma to'a ta dou di uma. Laina pori ana ama, ma to'a ta dou di uma. Wati si cola kontan, wara pa dou ma kento. Nggomi wa'u si wara, ti ngawa rea ro wura. Kone ina dou, mu ne'e pu lao dei. Laina tabe'a dou ta ipa, ma ne'e de lalo ipi. Ake ku dou Madapangga di ma loa kabangga, wa'u si weha anan di loan ta nefa inan. Riana di sakaka tundu, ake ku Rido di taho tembe. Poda jaro. Sura taho nuntu ra nggahi, wati uri mu dou tenggo kanggihi, kone na bona, moda mpa di bina. Ya, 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 ya. Nggara ndede si Rido e, moda mpa di ato. Sawati pu wara dou ma wu'u, nahu di ma kanggori wa'u. Nggomi doho wati di ma cumpu, ngge'e mpa di ma campo. Ngoa po ina ro amamu, kau po mai ara uma. Sandede wa'u kapatu di wa'a, wara si ma ncara, cua kangampu sore. Mada doho dou Madapangga, raho to'i mpo tanggana, raka si juara, juri di weli wea jara. Aina suara juri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.